Ta shin Skeddan Jiarg voish Mannin as ta shin daunsey ayns Lowender Peran. Cre'n fa ta rinkey Gaelgagh ymmydoil? Er y fa t'eh myr t'ou gollrish perform, t'eh gollrish teach bit beg da ny sleih elley voish çheer. Feer vie. So, vel oo meeiteil rish ram sleih voish çheeraghyn elley ayns shoh? Cre'n çheeraghyn? Well, ta carrey voish Cornwall. England. Shen. Iraq. T'eh such a type of person, yn çheer ain. Vel ad toiggal c'red t'ou jannoo? Vel ad toiggal daunsey? Well, foddee ta collage. My ta mee voish planaid elley, as cha row fys aym mychione Mannin ny daunsey, c'red t'ou goll dy ginsh dou mychione daunsey? C'red ta mee jannoo? Dy vel eh red mie dy gynsaghey. Cre'n fa? Er y fa t'eh goll dy ginsh dhyt mychione yn çheer ain, as t'eh ginsh da sleih cha nel eh gollrish daunsey elley. Er y fa t'eh only daa team rinkey Gaelgagh ayns yn Ellan Vannin. Feer vie. So, cre mychione yn aght t'ou jannoo daunsey? Well, ta jees red ta shin jannoo, ta shin cur ad heose myr tonn, as kuse dy traaghyn ta shin just cur ny laueyn er hips ain. Feer vie. As vel oo goaill taitnys ass jannoo shen? Ta. Ta. As cre'n daunsey va share lhiat? C'red t'ou jannoo ayns shoh? S'mie lhiam sticks. Ta. Yn first time jannoo eh. Ta. Maidjey fir. Ta. Cliwe. Ta. S'mie lhiat. S'mie lhiam Çhyndaa. S'mie lhiam maidjey. Ta. S'mie lhiam Ladies. S'mie lhiam Cum yn. Ta. Cre my-dty-chione, Fraser? Fir maidjey. Feer vie. T'ou feer vie ec shen, nagh vel? Ta. Cre'n fa dy vel eh ymmydoil? Vel oo goll dy ghra reesht? Dy gynsaghey, as dy, and able to, like, support yn çheer. Yeah. To represent. As cre my-nyn-gione? C'red t'ou goaill taitnys ass tra t'ou daunsey? C'red t'ou... S'mie lhiam ooilley ny kesmadyn. Just three of them. Ta, s'mie lhiam yn fer ta jannoo ayns yn daunse cliwe. Ta. Yeah. Bouncy. Just a... Bouncy. Vel oo geearree gra red ennagh elley mychione Lowender Peran? S'mie lhiam Lowender Peran er y fa ta ram dy jannoo, as jea ren shin goll gys yn arcade, ren, as today, jiu ta shin goll gys yn aquarium, as t'eh feer vie. Cre mychione ooilley ny stoo ta goll er ayns shoh ec y feailley hene? Ta ram stoo goll er. Ta shin goll gys shoh dy ginsh da sleih cre'n aght va çheer shoh, as eisht t'ad ginsh da shinyn cre mychione yn çheer. As ta shin ginsh da adsyn myr ta shin rinkey. Feer vie. So, quoi t'ou meeiteil rish, Hannah? Vel oo meeiteil rish sleih voish çheeraghyn elley? Dottie, c'red t'ou goll dy ghra? Ta, s'mie lhiam yn Ladies' Jig. Feer vie. Vel oo meeiteil rish peiagh erbee elley voish çheeraghyn elley? Ta, voish Breton. Feer vie. As vel oo gynsaghey yn sleih voish Breton? Ta, Catherine, t'ee daunsey jiu. Feer vie. Ta. Voish Breton. Well, c'red t'ou laccal ginsh dou mychione Lowender Peran as daunsey? S'mie lhiam goaill part jeh. As ta yn meeiteil rish caarjyn. Yn, ta just goaill soylley jeh as jannoo son yn team ayd. Oh, Jackie. Ta mee like Ned.